Aklúnɔ Mawu mǐtɔn, mǐ dó gbe nú we, mǐ ɖɔ susu nú nyǐkɔ towe. A nǎ mǐ jlɔ́jɛ bɔ mǐ sixú kpé mǐɖée, bó ná sixú gbéjé xó towe kpɔ́n, bó ná kpɔ́n ɖě jɛ́n wɛ xó towe ɔ́, a ba ɖɔ mǐ ní mɔ nukúnnú jɛ mɛ gbɔn é, bó ná ɖɔ xó d'é wú, bó ná sixú yí nǔnywɛ́ dó nǔnywɛ́ jí. Fí e mǐ jló ná bɛ́ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, mǐ byɔ́ ɖɔ alɔ towe mɛ ɖisí ní bó nɔ mǐ jí, bónú nǔ e hwɛ ɖésú a ba bó ɖɔ lé mǐ ní bó bló, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ní sixú bó bló nǔgbó. É ná cɛ́ nú we, Aklúnɔ. Ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ mǐ xo ɖɛ. Amǐn. Ényí mi flín ganjí azǎn ɖě lɛ́ɛ wú ɔ́, mǐ ɖɔ xó dó lě e mǐ ná sixú nɔ kpɔ́ ɖo nɔví nɔví mɛ gbɔn ɔ́, mǐ ɖɔ xó d'é wú. Bɔ nǔwiwa mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é nyí nǔɖé bɔ mǐ kplɔ́n ɖo fítɛ́? Fítɛ́ mǐ kplɔ́n ɖe? Fítɛ́ mǐ kplɔ́n nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖe? Oui. Filípunu lɛ́ɛ sín wěma. Ɛhɛn. Ta tɔn nukɔntɔn. Sɔ́ yi 11. Bɔ étɛ́ étɛ́ lɛ́ɛ wɛ mǐ kplɔ́n ɖo ali énɛ́ nu? Quelles sont les choses que nous avions appris? Étɛ́ lɛ́ɛ mǐ ɖɔ? Étɛ́ lɛ́ɛ mǐ mɔ? Étɛ́ lɛ́ɛ mǐ ɖɔ? Étɛ́ lɛ́ɛ mǐ ɖɔ? Étɛ́ lɛ́ɛ mǐ ɖɔ? Yɛ ma ɖɔ nú mɛ ce lɛ́ɛ ɖɔ yě ní wá. Étɛ́ lɛ́ɛ mǐ ɖɔ? Oui, madame, on a dit quoi? Mǐ ná ɖó wǎn yí nú mǐɖée bó ná wa nǔ tɛ́? Bó ná xo fífá sín kan. É vɔ a? Nǔ nyɛ ɖɔ ɔ́ bǐ nɛ́ a? Étɛ́ lɛ́ɛ mǐ lɛ́ ɖɔ? Oui, maman. Hein? Mǐ ná xo ɖɛ dó kpɔ́. Ok. Bó ná dó kú nú Mawu ɖó mǐɖée lɛ́ɛ sín ta mɛ. Oui. Ná cɛ́ nú mi, maman. Mǐ ná xo ɖɛ dó kpɔ́, bó ná dó kú nú Mawu ɖó mǐɖée lɛ́ɛ sín ta mɛ. Éyá. Nǔ ɖěvo ɖě tɛ́ mǐ ɖɔ? Ela nyɛ hɛn sɔ mɛ. Mama ela afi ne nyɛ e mɔ fún yɛ ló nyɛ hɛn sɔ mɛ ɔ́ mɛ. Nú mɛ ɖě ɔ́ ɖo wǔvɛ́ ɖé mɛ ɔ́, mǐ ná nɔ hɛn sɔ ɛ. Bɔ é nyí énɛ́ ɔ́ kɛ́ɖɛ́ wɛ ǎ. Bǐbí ɔ́, mǐ ná nɔ ylɔ́ nɔví mǐtɔn lɛ́ɛ, bó ná nɔ gɔ́ kɔ nú yě, dó gbe nú yě, nɛ̌ yě ɖe gbɔn, bó ná nɔ xo ɖɛ nú yě. Mǐ ná nɔ ylɔ́ nɔví mǐtɔn lɛ́ɛ bó ná gɔ́ kɔ nú yě, bó ná xo ɖɛ nú yě, bó ná kpɔ́n lě e yě ɖe gbɔn é. Allô? Ɖěvo ɖě tɛ́ mǐ lɛ́ ɖɔ? Mǐ mɔ ɖɔ mɛsɛ́dó Pɔ́lu ɔ́, gankpá mɛ é ɖe, cóbɔ nǔ e myá nukún n'i ɔ́ wɛ nyí nukún wǔténínɔ agun e é sɔ́ ɖ'ayǐ ɔ́ tɔn. Lě e é ná bló gbɔn bɔ agun énɛ́ ɔ́, kan ɖě ka kɔn ɖó kpɔ́ é ɖo éyɛ́ kpódó agun ɔ́ kpó tɛ́ntin ɔ́, é ná lɛ́ vɔ́ syɛ́n hú gán lě e é ɖe ɔ́ é ɔ́, é sín kan wɛ é ɖo xixo wɛ. Bɔ é dó gbe nú agun ɔ́ nú azɔ̌ énɛ́ ɔ́ e agun ɔ́ nɔ wa é, lě e agun ɔ́ nɔ wa nǔ gbɔn, bó nɔ xo ɖokpó nyínyí sín kan, bó nɔ xo nɔví nɔví nyínyí sín kan ɔ́, é ɖɔ xó tɔn. Bɔ mǐ ɖɔ ɖɔ lé mɛ ɖaxó mɛsɛ́dó Pɔ́lu ɔ́, fítɛ́ é ɖe? É ɖo gankpá mɛ, bɔ nǔ e ɖɔ wɛ é ka ɖe ɔ́, ɖě hwɛ́n ɖɔ é ɖo gankpá mɛ ǎ. Nǔ mɛ tɔn wɛ nyí ɖɔ lé, é ɖeji dó mɛ ɖě e kpó é kpó ɖo xó ɖɔ wɛ lɛ́ɛ ɔ́, mɛ e ɖɔ xó sɛ́ dó é ɖe lɛ́ɛ ɔ́, é tunwun nǔ e yě nyí é, bɔ nǔ ɖě e nɔ ná ɛ awǎjijɛ ɖo gankpá mɛ ɔ́ ɖokpó wɛ nyí ɖě mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ nɔ kpɔ́ gbɔn é. Égbé ɔ́, mǐ ná hun Mawuxówéma mǐtɔn ɖo Filípu lɛ́ɛ sín wěma ta 2gɔ́, xixa mɛ 1tɔn ɔ́ sɔ́ yi 4gɔ́. Filípu lɛ́ɛ sín wěma. É ná xo. Philippiens 2, verset 1 à 4. Je viens en français. Oui. S'il y a donc quelque consolation en Christ, s'il y a quelque encouragement dans l'amour, s'il y a quelque communion de l'esprit, s'il y a quelque compassion et quelque miséricorde, mettez le comble à ma joie afin d'avoir une même pensée. Ayez un même amour, une même âme, une seule pensée. Ne faites rien par rivalité ou par vaine gloire, mais dans l'humilité, estimez les autres supérieurs à vous-mêmes. Que chacun de vous, au lieu de considérer ses propres intérêts, considère aussi ceux des autres. Amen. Nǔɖiɖi e mi ɖó nú Klísu ɔ́ nɔ́ ná hlɔ̌nhlɔ́n mi d'é jí a? Wǎn yíyí e Klísu ɖó nú mi ɔ́ nɔ́ ná akɔ́nkpinkpan mi a? Mi ɖo bǔ ɖo miɖée tɛ́ntin ɖo Yɛsinsɛn sín nǔwiwa mɛ a? Mi yí wǎn nú miɖée a? Mi nɔ nyɔ́ xomɛ dó miɖée wú a? Hǔn, un ɖo byɔ̌byɔ́ mi wɛ ɖɔ mi ní ɖó gbe kpɔ́, bó ɖó wǎn yíyí ɖokpó ɔ́, bó ɖó ayixa ɖokpó ɔ́ kpódó linlin ɖokpó ɔ́ kpán, bó ná dó dó xomɛhunhun nú miɖée, mi nú mì, nú mì yi kpé. Mi ma sɔ́ ce jɛ́n ná nyɔ́ sín ayixa, abǐ mɛɖé sɔ́ sú dó wǔvɔ́ sín ayixa dó wa nǔ ɖěbǔ ná ó. Lo ɔ́, mi nɔ sɔ́ miɖée hwe ɖo Mi ní ɖó gbe kpɔ́, bó ɖó wǎn yíyí ɖokpó ɔ́, bó ɖó ayixa ɖokpó ɔ́ kpódó linlin ɖokpó ɔ́ kpán, bó ná dó dó xomɛhunhun nú mì yi kpé. Mi ma sɔ́ ce jɛ́n ná nyɔ́ sín ayixa, abǐ mɛɖé sɔ́ sú dó wǔvɔ́ sín ayixa dó wa nǔ ɖěbǔ ná ó. Lo ɔ́, mi nɔ sɔ́ miɖée hwe ɖo mɛ ɖě lɛ́ɛ nukɔn, bónú mɛ ɖokpó ɖokpó ní nɔ mɔ ɖɔ mɛ ɖě lɛ́ɛ hú gǎn émí. Mɛ ɖěbǔ ma nɔ ba ɖagbe é ɖésúnɔ tɔn ó, lo ɔ́, mɛ ɖokpó ɖokpó ní nɔ ba ɖagbe mɛ ɖě lɛ́ɛ tɔn. C'est ouvert. C'est pas ouvert. Ok. Nǔɖiɖi e mi ɖó nú Klísu ɔ́ nɔ ná hlɔ̌nhlɔ́n mi d'é jí a? Wǎn yíyí e Klísu ɖó nú mi ɔ́ nɔ ná akɔ́nkpinkpan mi a? Mi ɖo bǔ ɖo miɖée tɛ́ntin ɖo Yɛsinsɛn sín nǔwiwa mɛ a? Mi yí wǎn nú miɖée a? Mi yí wǎn nú miɖée a? Talɛbɛ, mǐ ná xa xixamɛ nukɔntɔn. Nǔɖiɖi e mi ɖó nú Klísu ɔ́ nɔ ná hlɔ̌nhlɔ́n mi d'é jí a? Wǎn yíyí e Klísu ɖó nú mi ɔ́ nɔ ná akɔ́nkpinkpan mi a? Mi ɖo bǔ ɖo miɖée tɛ́ntin ɖo Yɛsinsɛn sín nǔwiwa mɛ a? Mi yí wǎn nú miɖée a? Mi nɔ nyɔ́ xomɛ dó miɖée wú a? Étɛ́ lɛ́ɛ wɛ mɛsɛ́dó ɔ́ ka ɖo kinkanbyɔ́ Filípunu lɛ́ɛ? Nú mǐ sɔ́ xixamɛ nukɔntɔn ɔ́, étɛ́ lɛ́ɛ byɔ́ yě wɛ é ɖe? Xógbe ɖokpó ɖokpó ɛnɛ ɖo fínɛ́ bɔ mɛsɛ́dó ɔ́ ɖo xó ɖɔ dó nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ wɛ bó ɖo byɔ̌byɔ́ yě wɛ, alǒ bó ɖo nǔ kanbyɔ́ yě ɖě wɛ. Xógbe ɖětɛ́ lɛ́ɛ? Ici. Oui. Mǐ mɔ hlɔ̌nhlɔ́n, bó mɔ akɔ́nkpinkpan. Mǐ mɔ hlɔ̌nhlɔ́n, bó mɔ akɔ́nkpinkpan. Bó mɔ bǔténinɔ. Bó mɔ bǔténinɔ. Bó mɔ wǎn yíyí. Bó mɔ wǎn yíyí. Ok, mǐ mɔ hlɔ̌nhlɔ́n, bó mɔ akɔ́nkpinkpan, bó mɔ bǔténinɔ, bó mɔ wǎn yíyí. Donc, on a vu la force, le courage, l'union, ou bien l'unité, et quoi? Et l'amour, ou la charité. Maintenant, on va prendre les mots là. Le premier mot, le mot force. Ou bien c'est force, non? Le mot force là, qu'est-ce qui donne la force? Dans le texte, qu'est-ce qui donne la force? Nǔɖiɖi. Lisez en français. Si donc il y a quelque consolation en Christ, s'il y a quelque soulagement dans la charité, s'il y a quelque union d'esprit, s'il y a quelque compassion et quelque miséricorde, C'est bon. Vous voyez, en français là, ce n'est pas exactement la même chose que c'est écrit en fon. Je pense que quand on va lire en français, on comprendra moins quand on lit en fon. Donc on va l'étudier en fon pour voir. Nǔɖiɖi e mi ɖó. Même ça, c'est la version ancienne. Oui, P DV dit, oui. Le Christ vous rend plus fort. Le Christ vous rend plus fort. Son amour vous donne du courage et son esprit vous unit. Vous êtes pleins de tendresse et de pitié les uns pour les autres. C'est vrai, n'est-ce pas ? Voilà. Donc oui, c'est une affaire de version. Donc, on va quand même rester en fon. Nǔɖiɖi e mi ɖó nú Klísu ɔ́ nɔ ná hlɔ̌nhlɔ́n mi d'é jí a? Nú mǐ ná ɖɔ nǔgbó nú mǐɖée lɛ́ɛ ɔ́, étɛ́ nɔ ná mɛ hlɔ̌nhlɔ́n? Nɛ̌ mɛ lɛ́ɛ nɔ ɖó hlɔ̌nhlɔ́n gbɔn? Nɛ̌ gbɛtɔ́ nɔ ɖó hlɔ̌nhlɔ́n gbɔn? Comment on obtient la force ? Nǔɖé wá ganjí. Hein? Nǔɖé wá ganjí, aɖiɖi. Nú é wá ganjí ɔ́, ɖě jí ɖe wo. Énɛ́ ɔ́, gbigbɔ sín nǔ ɖɔ mi ɖe nɛ́ o. Nú mi sɔ́ agbaza lɛ, nɛ̌ mɛ lɛ́ɛ nɔ bló gbɔn bɔ nú è sè gbɛtɔ́ ɖokpó lɛ́ hɛn azé gbe, étɛ́ nɔ ná yě hlɔ̌nhlɔ́n mɔ̌kɔtɔn? Voilà, étɛ́ nɔ ná yě hlɔ̌nhlɔ́n mɔ̌kɔtɔn? Mi tuun a? Étɛ́ nɔ ná gbɛtɔ́? Nú gbɛtɔ́ yi, étɛ́ wú é zɔ́n gbɛtɔ́ nɔ maigri sɔ mɔ̌, flɛ́ nɔ j'ayǐ, é sɔ́ alɔ é nɔ j'ayǐ, étɛ́ nɔ zɔ́n mɔ̌? Nǔɖuɖu, nǔ e gbɛtɔ́ nɔ ɖu é ɔ́, é wɛ nɔ ná ɛ hlɔ̌nhlɔ́n bɔ é zɔ́n bɔ nú mɛ ɖé wa nǔɖé dó ní ɔ́, é fɛ́ nɛ́ tómɛ nú mɛ ɔ́, bɔ mɛ ɔ́ é ná j'ayǐ. Hlɔ̌nhlɔ́n, nǔ e mǐ nɔ ɖu ɔ́, nú gbɛtɔ́ ɖé ɖo kú mɛ gbɛ́ nǔ káká nú azǎn, é kpɔ́n nǔɖé lɔ, é sɔ́ alɔ é ná ɖibla j'ayǐ. Din ɔ́, fí élɔ́ ɔ́, mɛsɛ́dó ɔ́ ɖɔ nǔɖé nɔ ná mɛ hlɔ̌nhlɔ́n. Étɛ́ nyí nǔ ɔ́ bó ná é hlɔ̌nhlɔ́n? Nǔ tɛ́ ná hlɔ̌nhlɔ́n? Oui, nǔɖiɖi ɔ́ ná hlɔ̌nhlɔ́n. Bɔ hlɔ̌nhlɔ́n énɛ́ ɔ́, hlɔ̌nhlɔ́n ɖokpó ɔ́ jɛ́n nyí kpódó hlɔ̌nhlɔ́n ɖě élɔ́ ɔ́ kpó a? È ɖi nǔ gbɔn ɔ́, è ka ná sɔ́ gbɛtɔ́ ɖokpó bó sɔ́ alɔ ɖokpó sɔ́ yi gbe ná. Ouais. Vas-y. La force dont on parle ici là, comment on peut l'expliquer ? Comment on peut expliquer la force là ? On dit, il faut lire dans PDV, on va voir. Le Christ vous rend plus fort. C'est ça, hein ? Le Christ vous rend plus fort. Mais en fon, ils ont dit, la foi vous rend plus fort. Donc en fon, ça peut sous-entendre la foi en Christ. L'autre dit, n'avez-vous pas trouvé en Christ un réconfort ? N'avez-vous pas trouvé en Christ un réconfort ? Donc, qu'est-ce qui nous rend fort ? Qu'est-ce qui nous donne le réconfort ? C'est la foi en Christ. Ce n'est pas, sur le plan spirituel, ce n'est pas ce que nous mangeons. Et il ne s'agit pas de la force physique. Il s'agit de la force spirituelle. Comment on peut reconnaître quelqu'un qui est fort spirituellement ? Nɛ̌ mǐ ka hɛn mǐ ná tunwun mɛ e ɖó hlɔ̌nhlɔ́n ɖo gbigbɔ mɛ ɔ́? Nɛ̌ mǐ ná gbɔn ná tunwun? Nɛ̌ mǐ hɛn mǐ ná tunwun mɛ mɔ̌kɔtɔn? Ici. Oui. Mǐ ɖo kpɔ́n mɛ ɔ́, voilà, peut-être é ɖo wǔvɛ́ ɖé mɛ, wǔvɛ́ lɛ́ɛ wá blɛ́ sɔ mɔ̌. Oui. Bɔ ɖěe wǔvɛ́ lɛ́ɛ tlɛ gbɔn, ɖěe è lɛ̌n è mɔ wǔvɛ́ ɔ́ sín kpinkpɛn gbɔn, wǔvɛ́ ɔ́ ná zín ɖo do ɔ́, è ka mɔ, è nɔ mɔ ɖɔ é nɔ lɛ́ kpo ɖo hlɔ̌nhlɔ́n ɖó wɛ. É hɛn è nǎ ɖɔ Klísu nú nǔɖiɖi ɖěe é ɖó ɔ́, é wɛ ɖo hlɔ̌nhlɔ́n mɔ̌hunkɔtɔn ná ɛ wɛ. Hǔn é ɖo wǔvɛ́ mɛ, mɛ ɖé ka mɔ wǔvɛ́ ɔ́ ɖo wǔtu tɔn ǎ. É blá wú a? Énɛ́ ɔ́ kɛ́ɖɛ́ a? Nɛ̌ wɛ è hɛn nǎ lɛ́ tunwun lé mɛ ɖé ɖó hlɔ̌nhlɔ́n ɖo gbigbɔ mɛ ɔ́? Boris, nɛ̌ è hɛn nǎ tunwun mɛ ɖé ɖó hlɔ̌nhlɔ́n ɖo gbigbɔ mɛ? Un nɔ lɛ́, nú mɛ e ɖó hlɔ̌nhlɔ́n agbaza mɛ ɔ́, nú mɛ e ɖó hlɔ̌nhlɔ́n agbaza mɛ, bó lɛ́ ɖó gbigbɔ mɛ ɔ́, nɛ̌ è ka hɛn nǎ tunwun? Mɛ ɖé wa nǔɖé n'i, bɔ é ɖó hlɔ̌nhlɔ́n bɔ é ka ná zǐn dó mɛ wú wá ɔ́, tɔn ná fɛ́n dó atɔn. Bɔ é kpɔ́n kpowun ɖɔ Jezu wú wɛ zɔ́n mɛ. Mi mɔ hlɔ̌nhlɔ́n énɛ́ a? Hlɔ̌nhlɔ́n ɔ́ ɖě sɔ́ ɖě. Hlɔ̌nhlɔ́n e ɖo agbaza mɛ ɔ́, hlɔ̌nhlɔ́n gbigbɔ mɛ tɔn ɔ́, é ɖo aga nú hlɔ̌nhlɔ́n agbaza mɛ tɔn. Hlɔ̌nhlɔ́n gbigbɔ mɛ tɔn ɔ́ nɔ zɔ́n mɛ nɔ ɖu ɖo hlɔ̌nhlɔ́n agbaza mɛ tɔn ɔ́ jí. É nɔ zɔ́n mɛ nɔ ɖu ɖo nǔ ɖi xomɛsin ɖɔhun énɛ́ lɛ́ɛ jí. Mɔ̌ e mɛ ɖi ɔ̌ ná ɖɔ bɔ è nɔ ɖɔ lé ɖɔ nǔ élɔ́ din ɔ́, é ná dó xomɛsin nú mɛ káká bɔ è nǎ ɖi ɖo akpó é ɔ́, é ɖɔ kún sɔ́ sa wǔ kpo ó. É bló ɖɔ à ɖó hlɔ̌nhlɔ́n gbigbɔ mɛ. Tu as la force spirituelle. Tu es fort spirituellement. Ici. Oui. La force spirituelle aussi peut donner le courage. Oui, il y a d'autres choses qui parlent de courage aussi là-bas. Donc, on va revenir sur ça. Bon, et quand hlɔ̌nhlɔ́n e mǐ ɖó ɖo gbigbɔ mɛ ɔ́, tɛgbɛ é ná zɔ́n bɔ mǐ ná kpan akɔ́n ɖo nǔ gěgé nukɔn. Madame aussi en a parlé au début. É hɛn ná nyí akɔ́nkpinkpan nú mǐ bɔ nǔ ɖé mɛ ɖé ma hɛn ɔ́, sɛ́ gán xo. Ok. Donc, ça c'est ça. Donc, on a parlé de ça peut nous donner le courage. Quand on est fort spirituellement, on a le courage d'entreprendre des choses que personne ne peut entreprendre ou ne veut entreprendre. Wǎn yíyí e Klísu ɖó nú mǐ ɔ́ nɔ ná akɔ́nkpinkpan mǐ a? Comment l'amour que Jésus-Christ a pour nous peut nous donner le courage ? Qu'est-ce qu'on peut dire ? Comment ? Comment ? Le fon a parlé du courage. Oui. Le second, c'est encouragement. C'est la même chose. Encourager. Wǎn yíyí e Klísu ɖó nú mǐ ɔ́ nɔ ná akɔ́nkpinkpan mǐ a? Wǎn yíyí e Klísu ɖó nú mǐ ɔ́, é nɔ ná akɔ́nkpinkpan mǐ a? Xó e è kanbyɔ́ ɔ́ ɖíe. Nɛ̌ wǎn yíyí e Klísu ɖó nú mǐ ɔ́ ka hɛn ná ná mǐ akɔ́nkpinkpan gbɔn? Un nɔ ɖɔ xó. Ényí mǐ sɔ́ xó ɖě kanbyɔ́ wɛ, mɛ ka xó ɖě ɖɔ wɛ. Nɛ̌ Klísu sín wǎn yíyí e é ɖó nú mǐ ɔ́, é ná ná mǐ akɔ́nkpinkpan gbɔn? Nǔ ɖě gbɛmɛ fí bó ná ná mǐ hlɔ̌nhlɔ́n, bónú mǐ ní sixú kpan akɔ́n bó kpé nukún dó Mawu sín azɔ̌ ɔ́ wú ǎ. Ní mǐ flín ɖɔ Klísu yí wǎn nú mǐ, bó ma ná jó mǐ dó nyi azɔ̌ ɔ́ nu mǐ ɖokpónɔ ǎ, énɛ́ ɔ́, mǐ ná ɖó akɔ́nkpinkpan dó azɔ̌ ɔ́ wú. Ényí ɖɔ mǐ flín ɖɔ Klísu yí wǎn nú mǐ, bɔ wǎn e é yí nú mǐ ɔ́ zɔ́n káká bɔ é sɔ́ gbɛ tɔn sɔ́ sá vɔ̌ dó ta mǐtɔn mɛ ɔ́, énɛ́ ɔ́, mǐ ná ɖó akpakpa dó azɔ̌ e nyí étɔn, bɔ é sɔ́ dó así nú mǐ ɔ́ wú. Ényí mǐ flín ɖɔ wǎn yíyí Klísu tɔn ɔ́, é ɖe mǐ dó ali jí, bó ɖe mǐ sín zomɛ sín ali jí, alǒ bó ɖe mǐ sín ablu sín ali jí, bó zé mǐ wá awǎjijɛ zogbɛ́n wěziza sín ali jí ɔ́, énɛ́ ɔ́, afɔɖiɖe mǐtɔn ɖo nǔɖiɖi ɔ́ mɛ ɔ́, é ná nyí afɔɖiɖe ɖé bɔ é ná syɛ́n. É ná nyí afɔɖiɖe ɖé bɔ yě hɛn ɔ́, yě ná yě kpɔ́n káká ɔ́, yě ná mɔ ɖɔ éǒ, mɛ élɔ́ din ɔ́, nǔɖiɖi tɔn ɔ́, mɛ ɖé sixú yí ɖo así tɔn ǎ. Amɔ̌, ní ɖɔ mǐ má hɛn wǎn yíyí Klísu tɔn wú bó mɔ ɖɔ Klísu yí wǎn nú mǐ nǔgbó ǎ ɔ́, nǔtí ɖé gbɛmɛ fí bó ná nyí Jezu sín nǔ ɖé bɔ mǐ ɖo nǎ bló wɛ ǎ. Mi mɔ nukún jɛ nǔ ɖé ɖɔ un ɖe ɔ́ mɛ a? Mi mɔ nukún jɛ mɛ, mɛ ka mɔ nukún ma mɔ jɛ mɛ a? Nǔ bǐ cí. Tu n'as pas compris ce que j'ai dit. Ah, tu n'as pas compris. Toi, tu n'as pas compris. Un se. Ní wàá sí mi. Ní wàá kó afɔkpa bó ní wò. Wǎn yíyí e Klísu ɖó nú mǐ ɔ́ nɔ ná akɔ́nkpinkpan mǐ a? Bɔ ɖɔ nǔ ɖě kpo ɖo gbɛmɛ fí bó ná ná akɔ́nkpinkpan mɛ ɖó Mawu zɔ́ wiwa wú. Wǎn yíyí e Klísu ɖó nú mǐ ɔ́, é kɛ́ɖɛ́ jɛ́n hɛn akɔ́nkpinkpan ná ná mǐ, ní ɖɔ mǐ flín wǎn yíyí e Klísu ɖó nú mǐ káká bó kú ɖo aklúzu jí dó ta mǐtɔn mɛ ɔ́. É ná zɔ́n bɔ azɔ̌ e nyí Klísu tɔn wiwa ɔ́, é ná vɛ́ wǔ nú mǐ ǎ. Ényí mǐ flín wǎn yíyí e Klísu ɖó nú mǐ káká ɖě é kú dó ta mǐtɔn mɛ gúdo ɔ́, ɖě mǐ lɛ́ vɔ́ nǔ wa nyi do ɔ́, lě é ka nɔ sɔ́ hwɛ sɔ́ kɛ mǐ gbɔn, lě é nɔ dɔn mǐ gbɔn, lě é nɔ hɛn mǐ gbɔn ɔ́, nú mǐ ɖo nǔ énɛ́ lɛ́ɛ flín wɛ ɔ́, énɛ́ ɔ́, Nǔ ɖě sɔ́ ná nyí nǔ ɖě bó ná vɛ́ wǔ nú mǐ dín ǎ. Mǐ ná kpan akɔ́n dó azɔ̌ tɔn wiwa wú, bɔ nǔ e ba wɛ Mawu ɖe ɖo mǐ sí ɔ́, é ná mɔ nǔ ɔ́ ɖo mǐ sí. Akpáxwé ɖěvo ɔ́, akpáxwé ɖěvo nú: Mi ɖo bǔ ɖo miɖée tɛ́ntin ɖo Yɛsinsɛn sín nǔwiwa mɛ a? Nǔ e nyí énɛ́ ɔ́ bó ɖo tají. É ɖɔ, mi ɖo bǔ ɖo miɖée tɛ́ntin ɖo Yɛsinsɛn sín nǔwiwa mɛ a? Mi tun ɖɔ lé ayǐ nɔ hɔ́n lě bɔ è nɔ mɔ gbɛ̌ta gbɛ̌ta e ayihɔnmɛnu lɛ́ɛ zé ɖ'ayǐ lɛ́ɛ ɔ́, è nɔ mɔ gěgé bɔ yě nɔ yi nukɔn. Yě kplé yěɖée bó bló jardin, yě kplé yěɖée bó xɔ ayǐkúngban bó má nú yěɖée lɛ́ɛ, yě kplé yěɖée bó xɔ, tɛ́ mǐ ná ɖɔ din? Ahan bó nɔ bló, bó dó sú gbɛ́ bó nɔ bɛ́, yě kplé yěɖée bɔ yě ɖo sɛ́n ɖé kɔn, bɔ mɛɖé wa nǔ ɖé nyi do ɔ́, è nɔ sa sɛ́n d'é, bɔ nǔ lɛ́ɛ bǐ ɖo yiyi wɛ. É ɖo mɔ̌ có mǐ mɔ Mawu ví lɛ́ɛ, bɔ yě lɔ kplé yěɖée, bó dó gbɛ wá. Fífó tɔn ɔ́, wǎgɔ́ agɔ̌ tɔn ɔ́, bɔ è ɖɔ xɔsá wɛ wǎ yi, bɔ è ɖɔ káká é ɔ́, è wlí mɛ ɖě sú ɖo mɛ mɛ. È wlí mɛ sú, è bɛ̌ kɔ́ yi, bɔ kpɔ́ nínɔ yědɛɛ lɛ́ɛ tɔn ɖo kɔ́xo ɔ́, Yɛsinsɛn mímɛ́ ɖ'é mɛ ǎ mɛ. É ka ɖo mɔ̌ có ɔ́, é ka yi nukɔn. Nɛ̌ á gbɔn bɔ mǐdɛɛ tɔn e Yɛsinsɛn mímɛ́ ɖ'é mɛ ɔ́, é ma sixú yi nukɔn ǎ? É ɖo mɔ̌, mǐ tunwun, mǐ nɔ yi wa ǎ. É bló ɖɔ afɔ nyɔ́, mǐ hɛn Yɛsinsɛn mímɛ́ ɔ́ nyi gbe. Nǔ nukɔntɔn ɔ́ nɛ́. Má nyí mɔ̌ ǎ hǔn, Yɛsinsɛn mímɛ́ ɖě ká mǐ mɛ, ɖo ayǐjínjɔ́n mǐ ɖo yiyi wɛ. É bló ɖɔ Mawuxó ká ɖɔ nú mǐ ɖo Hlɔ̌ma lɛ́ɛ sín wěma ta 8, yi ka mɛ 9gɔ́ ɔ́, ényí mɛɖé ma ɖó yɛ Mawu tɔn ɔ́ ǎ, é kún nyí étɔn ó. Si quelqu'un n'a pas l'Esprit du Seigneur, il ne lui appartient pas. Hǔn gěgé mɛ lɛ́ɛ tɔn ɖo agun lɛ́ɛ mɛ bɔ yě tɛ ɖi nǔ hwɛ̌ ǎ, yě tɛ Jezu ɔ́ ɖě hwɛ̌ ǎ. É zɔ́n bɔ nú a ɖɔ yě ná kplé bó ná nɔ kpɔ́ ɖo Yɛsinsɛn mímɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, nǔ e nyí Yɛsinsɛn mímɛ́ ɔ́ yě tun hwɛ̌ ǎ. Yě ka ba ná tun. É nɔ zɔ́n bɔ kpɔ́ nínɔ é nɔ vɛ́ wǔ. Gbɛtɔ́ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɖo agun mɛ ɔ́, yědɛɛ jɛ́n nɔ nyí kú bó nɔ ján dó vɛ̌ gomɛ nú agun nukɔntɔ́ lɛ́ɛ kpódó gbɛ̌gán lɛ́ɛ kpó, mɛ e ɖo nǔɖé nǔɖé nu ɖo agun mɛ lɛ́ɛ kpó, ɖó yě ɖo fí ɖě a ɖe ɔ́, nǔ ɖě hwɛ ɖɔ è nǐ bló ɔ́, yědɛɛ ná ɖó gbeɖé ǎ. Ɖó yɛ ɖěvo wɛ ɖo yědɛɛ kún wɛ, yɛ e ɖo hwɛ kún wɛ ɔ́, yɛ ɖokpó ɔ́ wɛ ɖo yědɛɛ kún wɛ ǎ. Hǔn a ɖɔ mǐ ní yi Ségbana, yě á ɖɔ gbeɖé kpɔ́n, Avogbana mǐ. A ɖɔ mǐ ní yi fí ɖě, yě á ɖɔ gbeɖé kpɔ́n, ɖě mǐ. Wɛ mɛ lɛ́ɛ tɛn nɔ ɖɔ mɛ e gblé tɛn nɔ kɛ nu lɔ ǎ. Lo ɔ́ mɛ bǐ kpe gbé ɔ́, yědɛɛ ná cí gǔdo blá bló nǔ ɔ́ nɔ. Donc nú è nǎ nɔ kɔn dó kpɔ́ ɖo Yɛsinsɛn mímɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, ɖokpó ɖe dandan bɔ mǐ ɖó ná bló, mǐ ɖó ná ɖi nǔ nú Jezu, ɖi mɛhwlɛ́ngántɔ́ mǐtɔn ɖɔhun, ɖi Aklúnɔ mǐtɔn ɖɔhun. É ka nyí nǔ e ɖɔ è ɖe ɔ́ é ɖɔ lé, è nǎ se ɖo mɛ nu, è nǎ se ɖo xɛ nu bó ná kplɔ́n, bɔ è ɖɔ è nǎ ɖɔ fíɖíɖí tɔn mɛ, é ɖɔ mǐ ɖésú mǐ ɖɔ mǐ tunwun Klísu, bɔ mǐ ɖɔ nɛ̌ è nɔ tunwun Klísu ma wá blúblúblúblú. É wɛ ǎ. Taglo mɛ wɛ ǎ. Ayixa mɛ wɛ nɔ ɖe. Mɛ gěgé tíin égbé bɔ yě ɖo Klísu ɔ́ mɛ, bɔ kplɔ́n, yě tunwun Mawuxó ɔ́ dó taglo mɛ, bɔ énɛ́ ɔ́, ils ont une compréhension intellectuelle de la de la parole de Dieu, du christianisme, et ils disent, quand tu leur dis c'est quoi un chrétien, ils te répondent : ah, quelqu'un qui a reçu Jésus-Christ comme son Seigneur, son Sauveur personnel. Son Seigneur, c'est-à-dire son Sauveur, c'est-à-dire. Ɖokpó ɖo ayixa tɔn mɛ ǎ. Kwín ɖokpó. È ɖɔ xó ɔ́ gbɔn ɖěbǔ ɔ́, è ɖɔ gbɔn fí ɖěbǔ ɔ́, é ná yí gbe mlá ná, mɛ wɛ sɔ́ a se, a mɔ ɖɔ mɛ élɔ́ din ɔ́, é o tun Klísu, xó ɖě sɔ́ ɖe ǎ. É ka tun Klísu ɔ́ kwín ɖokpó ǎ. Étɛ́ kplɔ́n mǐ wɛ Mawuxó e ma ka ɖe ɖo fí? É ɖo mǐ kplɔ́n wɛ kpowun ɖɔ lé mǐ ní nɔ Yɛsinsɛn mímɛ́ ɔ́ mɛ. Mǐ ní nɔ Yɛsinsɛn mímɛ́ ɔ́ mɛ. Yɛsinsɛn mímɛ́ ɔ́, é ní sixú nyí blǎ gbajá nú ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ, bɔ un ná ɖó te bó ná kanbyɔ́ ɖɔ: Mɛ ɖé ɖo fí bó ma mɔ nukúnnú jɛ nǔ e ɖɔ ɖe énɛ́ ɔ́ mɛ a? Yɛsinsɛn mímɛ́, mǐ ní ɖó Yɛsinsɛn mímɛ́, mǐ ní nyí Mawu ví, mǐ ní tunwun Jezu ɔ́, mɛ̌ ka ma mɔ nukúnnú jɛ nǔ e ɖɔ ɖe bó ɖɔ mɔ̌ mɛ a ɖó? Hwe gěgé nu ɔ́, è nɔ ɖo xó ɔ́ ɖɔ wɛ ɔ́, è lɛ́ ɖɔ mǐ ní tunwun Jezu, nyɛsú tunwun Jezu sín. Mɛ ɖokpó tíin azɛ̌ mì ɖé bɔ è ɖo xó ɖɔ n'i wɛ bɔ è ɖɔ lé: A ɖó ná sɔ́ gbeta bó ná jɛ Jezu yonu. É ɖɔ énɛ́ bɔ din ɔ́, nya, amǐsa tótó ɖě nyɛ yi ɛ fítɛ́ gbɔn kpɔ́, bɔ un nɔ yi bó nɔ wá, bɔ un nɔ ɖɔ nú mɛ ce lɛ́ɛ bɔ è nɔ yi ɔ́, nyɛ din ɔ́, mɛ ɖɔ ma sɔ́ gbeta, sɔ́ gbeta, sɔ́ gbeta, sɔ́ gbeta ɖɔ jɛ́n ɖɔ mǐ nɔ ɖi, ma sɔ́ gbeta jɛ ɖo. Mɛ énɛ́ din ɔ́, nǔ ɖěbǔ e è ɖo ɖiɖɔ wɛ ɔ́, éyɛ́ já se yě a? Nǔ ɖě yɛ xwe ɔ́, éyɛ́ já wa. Nǔ e ɖɔ ɖe ɔ́ yi ayi éyɛ́ tɔn mɛ. Nú mɛ ɖé ɖo fí bó ma mɔ nukúnnú jɛ lě e ɖɔ Yɛsinsɛn mímɛ́ ɔ́ xó ɔ́ gbɔn ɔ́, nɛ̌ ká gbɔn bɔ Yɛsinsɛn mímɛ́ xó ɔ́ ɖo tají? Nɛ̌ gbɔn bɔ Yɛsinsɛn mímɛ́ wɛ ɖó ná nyí mɛ e ná kɔn mǐ dó kpɔ́ ɔ́? Mɛ ɖé ma mɔ nukún jɛ mɛ ǎ, mɛ ɔ́ ní ɖɔ bó mǐ á tínmɛ. Éɖíe lɛ́ vɔ́ yí zo ɔ́ sín mǐ sí e, un ɖo nukúnnú ɖě mɔ wɛ ǎ. Jezu ɔ́, é yi, émí ná sɛ́ gbɔdónúmɛtɔ́, Yɛsinsɛn, émí ná yi, gbɔdónúmɛtɔ́ émí ná sɛ́ dó mi. Bɔ Yɛsinsɛn ɔ́, Yɛsinsɛn ɔ́ wá jɛ títí. Hǔn ɖěe Jezu ɔ́ yi, kó ɖɔ émí ná sɛ́ gbɔdónúmɛtɔ́ dó ɔ́, Yɛsinsɛn mímɛ́ ɔ́ wá. Wú wɛ sɛ́ dó. Wɛ sɛ́ dó. Nyɔ́, Yɛsinsɛn mímɛ́ Mawu tɔn, azɔ̌ tɛ́ nyí étɔn? É nyí gbɔdónúmɛtɔ́, é nyí gbɔdónúmɛtɔ́. Étɛ́ nɔ lɛ́ bló? Mɛ ɖé ní ɖɔ. É nɔ ɖe ali nú mɛ. Étɛ́ nɔ lɛ́ bló? É nɔ kɔn mɛ dó kpɔ́. É nɔ kɔn mǐ dó kpɔ́. Yɛsinsɛn mímɛ́ Mawu tɔn ɔ́, é nɔ kɔn mǐ dó kpɔ́. Nǔ e ɖɔ nú mǐ wɛ xógbe élɔ́ ɔ́ ɖe ɔ́ nɛ́, é nɔ kɔn mǐ dó kpɔ́. Hǔn, nú é ɖo nyɛ mɛ, bó ɖo hwɛ mɛ, bó ɖo mɛ ɖě ɔ́ mɛ ɔ́, mǐ ɖó ná ɖó gbe kpɔ́. Nú é ɖo xó ɖɔ gbɔn nyɛ mɛ wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ xó ɖokpó ɔ́. Mǐ má tlɛ se mǐɖée sín gbe ǎ ɔ́, mǐ ná mɔ fí ɖé dandan bɔ mǐ ná se mǐɖée sín gbe ɖe, bɔ mǐ ná zɔn dó énɛ́ ɔ́ jí bó ɖidó nukɔn. Wɛ blá bɔ égbé din ɔ́, yisenɔ lɛ́ɛ nɔ dó kɛn yěɖée lɛ́ɛ, bɔ nǔ e jló yě ɔ́, è nɔ blǒbló wɛ, bó nɔ yi wɛ. Ɖo agun nukɔn nukɔntɔn ɖěe Jezu ɖó ayi alo Jezu sín mɛsɛ́dó lɛ́ɛ ɖó ayi lɛ́ɛ mɛ ɔ́, è nɔ mɔ kɛn ɖě ǎ. È nɔ mɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖě ǎ, ɖó yě ɖo gbɛ ɖo Yɛsinsɛn mímɛ́ mɛ. Yɛsinsɛn ɖo yě mɛ, bó nɔ́ gɔ́ alɔ nú yě, bɔ nǔwiwa yětɔn tɛnmɛ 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 lɛ́ɛ ɔ́, è nɔ́ wa kpíkpé tɔn, bó nɔ́ se yěɖée lɛ́ɛ sín gbe. Nǔ e kanbyɔ́ wɛ mɛsɛ́dó ɔ́ ɖe ɔ́, mi ka flín ganjí ɖɔ ó ɖɔ xó gěgé nú yě ɖo kíká mɛ, ta nukɔntɔn ɔ́ mɛ dɔn hwɛ̌ cóbó a ɖo élɔ́ ɖɔ wɛ fí e. Nǔ gǔdo tɔn wɛ jɛ ɛ wǐ ɖo kíká mɛ nukɔntɔn ɔ́ mɛ ɔ́, é ɖɔ Mi yí wǎn nú miɖée a? Mi yí wǎn nú miɖée a? Mi nɔ nyɔ́ xomɛ dó miɖée wú a? Mi yí wǎn nú miɖée a? Mi nɔ nyɔ́ xomɛ dó miɖée wú a? Mǐ ko ɖɔ wǎnyíyí xó ɔ́ nabí ɖé nabí ɖé. Jɛ̌ mǐ ɖɔ xomɛ nyínyɔ́ dó mɛɖée wú xó ɔ́, káká e è nyɔ́ xomɛ dó mɛ wú. Ɖó xomɛ ɖokpó, nɛ̌ ka ɖó xomɛ ɖokpó gbɔn? Vǐ ɔ́ xotɔn mɛ ma kpɔ́n wɛ a? Nɛ̌ gbɔn ɖó xomɛ ɖokpó gbɔn? Nɛ̌ gbɔn nyɔ́ xomɛ dó mɛ ɖě wú? Nɛ̌ nɔ nyɔ́ xomɛ dó mɛ ɖě wú? Amɔ̌ ɔ́, xomɛ ná hun mi dá. Xomɛ ná hun mi ɖo tɔn. Mɛ a nú mɔ ɛ bó ná ɖo nǔgbɔ kɔn ɛ. A nú mɔ ná ɖo nǔgbɔ kɔn kɔ kó. A nú nyɔ́ xomɛ nɔ. Aha, nú mɔ ɛ bɔ un vɔ kpɔ́n ɛ ɔ́, un nyɔ́ xomɛ ɖo tɔn. Ntɔ ntɔ jɛ to jí. Sega xo kíkà. Ok, nɛ̌ vo, nɛ̌ è ná nyɔ́ xomɛ dó mɛ wú. Mɛ sɔrɔ fínɛ́ a. Mɔ bɛ wá jɛ. Mi ɖo fínɛ́ a? Nɛ̌ ka è ná nyɔ́ xomɛ dó mɛ wú gbɔn? Nyɔ́ xomɛ dó wǔtu tɔn. É ma ɖo ali jí nú mi kɛkɛ a? É nyɔ́ fínɛ́ ɖe o, kpó xɔ ɖɔ. Nɛ̌ ka è ná nyɔ́ xomɛ dó mɛ wú gbɔn? È nyɔ́ xomɛ dó mɛ wú. Gbɛtɔ́ ka nɔ ko anu yɔ mi wɔ. Amɔ̌ gbɛtɔ́ nɔ zo do ɖi ɔ́, nɔ mí lɛ́ɛ wɛ. Anu yɔ ntɔ na fia wo wa, anu de fia wo kɔna wo. Nú mɛ ɔ́ sín nǔ nyɔ́ vɛ́ wǔ ye ɔ́, é bló ná kó nyɔ́ xomɛ dó wǔtu tɔn mɔ̌ nɛ́ mɛ. Ayɔ́. Nyɔ wɛ ɖe jɛ. Ka ma ɖɔ lé é nɛ kún nyɔ́ mɛ ɖe nǔ ne gbɛ wɛ. É hu mɛ. Ko ne ga lo ko mɛ lɛ́ɛ ti mɔ ɛ. Nǔ e to nɔ vɛ́ wǔ ye káká bɔ. Hu na ko. Nɔ jó dó. É yá tó fún bɛ́ wí káká. Nɔ vɛ́ wǔ ye mi nɔ to kpɔ. Nǔ e to vɛ́ wǔ ye káká bɔ mɔ ɛ ko nɔ su kɔ mɛ ye nɔ jló mi. Wɛ ɖo mɛ ɔ́. Nyɛ ma tun nǔ bɔ tí mi kɔ wà kpíkpé ɖé alo ní ka ɖɔ wɛ. Ní gbɔ é ɖo gbɛ wú lo ní. É bɔ tí é wà kpíkpé wɛ. Mɛ ɖé o, politique blótɔ́ ɖé wɛ. Mɛ ɖé bló vidéo. Nyɛ ko sɔ́ ko mi ɖo to mi kpɔ́n vidéo wɛ gbé wɛ. É kɛ́ gbe. Ma nú é ɖésú nɔ se nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɖésú wɛ. Nǔ e ɖɔ ní dódódó o, cɛ́jú ɖokpó adaɖé mɛ ɔ. Wǒ! Nǔ e ɖɔ ní dódódó o, cɛ́jú ɖokpó adaɖé mɛ ɔ. Ényí ɖɔ lé, é jɛ jǐ tɔn wɛ. É ná wlí mi o. É ná wlí mi o. É ná wlí mi o. Bɔ nǔ e nya ka ɖɔ lé, nǔ e nyɔ̌nu ɔ́ ɖɔ lɛ́ɛ ɔ, é o. Nǔ lɛ́ɛ bǐ ɛ jlɔ́. Ɖó mɛ ɖe ɖe ɔ́, nǔ kpíkpé ɖokpó wa wɛ, nǔ kpíkpé ɖěbǔ wa wɛ. On est direct, oui, c'est vrai. J'ai pas appelé le nom de quelqu'un. Nǔ ɛ́ mɛ ɔ́ ɖe ɔ́, nǔ kpíkpé ɖěbǔ, c'est-à-dire mɛ xó ɖe nǔ kpíkpé ɖokpó è tò wa wɛ a. Même Yesu ò fí ɔ́, yé ɖo nǔ kpíkpé ɖě a. É ná hán gbɛ kɛ ɔ́ nyi ná we ɖo ka nyí é. Yě sí sɔ́ ɖó kájú sí, amɔ̌ é ká gbɛ́ dɔn xó jɔhɔn. Yě sí wlí, é ká gbɛ́ dɔn xó jɔhɔn, nǔ jɔ nǔ pɛ́ wɛ é ɖɔ. Din ɔ́, mɛ mɔ̌kɔ́tɔn lɛ́ɛ din ɔ́, nɛ̌ ka nyɔ́ xomɛ dó yě wú? Nǔ e nyí mɔ̌ nyɛ ja kanbyɔ́ wɛ, Maela. Nyɛ ma nyɔ́ xomɛ dó mɛ wú. É nɔ nú nyɛ ma nyɔ́ xomɛ dó wǔtu tɔn a? Wɛn ɖó wú jɛ Yesu un ɖe. Un ná bló lě e kó n'i. Mi ɔ́ ní, mi ɔ́ din ɔ́. Pépé re. Ó yi gɔ̌n tɔn. Yi gɔ̌n tɔn, yi gɔ̌n tɔn lé, azɔn kú ná nɛ́ ɔ́. Bɔ din ɔ́ a kpɔ́n. Bɔ din ɔ́, nɛ̌ a na bló gbɔn nú mɛ mɔ̌kɔ́tɔn? Bá yi bó ɖɔ lé a na da hwɛ n'i. Nyɛ na da hwɛ n'i ǎ. É ka nǔ kpíkpé ɖé wa ǎ, bɔ nyɛ da hwɛ n'i ǎ. Eǒ. Mɔ̌ ǎ mɛ, mɔ̌ ǎ. Eǒ, mi ɖésúnɔ na da hwɛ nú mɛ. Da hwɛ nú mɛ bǐ. Gǎnjí gǎnjí. É lé ɔ́ na wá jí. Mi ɖó ná da hwɛ nú mɛ. Nǔ e wa wɛ a nɔ lé hwɛ e mǐ ɖésúnɔ ɖe mɛ ɔ́, mǐ ná da hwɛ énɛ́ nú mɛ ɖě ɔ́ ǎ. Nǔ e ɖɔ é ɖe ɔ́ nɛ́. Amɔ̌ mǐ ná da hwɛ nú mɛ. Má da hwɛ nú mɛ ǎ, mi fínɛ́ gbɛ mɛ wɛ ǎ. Énɛ́ wá yi. Bon, ici là, il est question de Parce que quand je parlais tout à l'heure là, j'ai extrapolé et je suis allé voir un homme politique qui n'est pas chrétien aussi. D'accord ? Qui n'est pas chrétien. Donc, le fait ici, c'est qu'on est en train de parler d'abord des chrétiens. C'est-à-dire, soyez bons les uns envers les autres. Vous qui êtes là, là, mi mɛ yisenɔ lɛ́ɛ ɔ́, mi mɛ lě yaya ɔ́, nú è kpɔ́n mi ɔ́, è nɔ mɔ ɖɔ mɛ lě ɔ́, é nyɔ́ xomɛ kpátá mɛ ɖé. Énɛ́ ɔ́, é wɛ ná. Énɛ́ ɔ́ wɛ ná ɖe Jezu xlɛ́ ɖo gbɛzán towe mɛ, bɔ mɛ ɖě ɔ́ ná mɔ tɛn bó jló. Mi flín xó ɖé. Mawu xó e mǐ se ɖo dimanche ɔ́ a? Mawu xó e mǐ se ɖo dimanche ɔ́, mi flín a? Mǐ ná nɔ te ɖokpó, mǐ ná nyí vǐ te ɖokpó. Nú mǐ nyɔ́ xomɛ dó mǐɖée lɛ́ɛ wú ɔ́, énɛ́ nǔ e ná hɛn mǐ bó hɛn kannya ɔ́, nǔ ɔ́ lɛ́ɛ wá ɔ́, mǐdɛɛ wɛ ná hɛn nǔ mɔ̌kɔ́tɔn lɛ́ɛ bó hɛn kannya bó nya yě. Ah, Nelly. Oh, atun Shala. Shala. Oh, Shala. Gbɛtɔ́ ɖe wǔtu tɔn a? Gbɛtɔ́ ɖe wǔtu tɔn. Nyaví énɛ́. Oh, Mawu. Gbɛtɔ́ ɖe wǔtu tɔn a mɛ. Nyɔ́ ɖo kɔn nɔ nɔ ɛ. É ná hɛn gblé wú ɔ́, é vɛ́ ɖo gɔ̌n tɔn. Gbɛtɔ́ ma wú ɖo gɔ̌n tɔn. Eǒ, gbɛtɔ́ ɖo gbɛtɔ́ wǔtu nǔgbó a? Din ɔ́, nú gbɛtɔ́ má wǔ tɔn ǎ, é bló ɖɔ gbɛtɔ́ hwɛ sú a. É kpɔ́ n'i wǔ. É ɖɔ lǒ wín ɔ́, vɛ̌ wín ɔ́. Kpɔ́kpɔ́ ní agun ɖokpó mɛ, bɔ mi nɔ ɖɔ xó ɖó kpɔ́, bɔ mi nɔ se Mawu xó ɖó kpɔ́ ɖó kpɔ́, bɔ mɛ ɖě wá mɔ bó ɖɔ é bló lě, é bló lě ǎ. Á, nɔví, é bló mɔ̌ nǔgbó a? É ko nɔ fí, na mɔ ɛ bɔ mǐ ná kɛ nu. A tuun ganjí ɖɔ é hɛn é ná bló mɛ. Amɔ̌ a ɖɔ é bló mɔ̌ wɛ a? Á, é nyɔ́. Na mɔ ɛ bɔ mǐ ná kɛ nu ɖé. Wɛ ɖɔ mɔ̌ ǎ, bó ɖɔ n'i bó ɖiɖá agban ɔ́, bɔ hwi wɛ húzú radio trottoir. Bɔ hwi wɛ nɔ jɛ, a jɛ fí ɖé bɔ a nɔ ɖɔ lé é bló lě, a jɛ fí ɖé bɔ a ɖɔ é bló lě, a jɛ fí ɖé bɔ a ɖɔ é bló lě. A nyɔ́ xomɛ dó wǔtu tɔn ǎ. A ko ná ɛ hwɛ tɔn fó a? Hwi wɛ a jlá ɛ. É nyɔ́ ǎ. Nɔví towe ɔ́, é jɛ ayǐ ɔ́, hwi wɛ jɛ ayǐ. Má ná mi xlɛ́ ɖokpó, un ko ɖɔ énɛ́ ɖo fí ɖokpó mɔ̌. Un ɖo gbɛ̌ta ɖaxó ɖé mɛ. Gbɛ̌ta ɔ́ mɛ ɔ́, un nyí xɛ kpɛví ɖo gbɛ̌ta ɔ́ mɛ. Bɔ mǐ ɖo fínɛ́ gbe ɖokpó kpowun bɔ xó ɔ́ wá dɛn bɔ é nyí ɖɔ lé nyaví mǐtɔn ɖokpó tíin bɔ é nɔ xo su ɖo gbɛ mɛ. É nɔ ɖɔ xó ɖo internet jí sukpɔ́ hwe ɔ́ nu. Bɔ xó ɔ́ wá dɛn bɔ é nyí ɖɔ lé é zɔn xɔ dó nyɔ̌nu. Ɛɛn. Ɖě xó ɔ́ wá mɔ̌, mɛ lɛ́ɛ cí xó, mɛ lɛ́ɛ cí yí xó bɔ ko nyɛ ná sixú yi bɔ ko nyɛ lɔ zɔn xɔ dó nyɔ̌nu ɔ́ ko ɖo. Bɔ sɔ́ nǔ ɔ́ wlán ɖɔ ényí e yi ba do ná bɔ é zɔn xɔ dó nyɔ̌nu ɔ́ kpó, é ma zɔn xɔ dó nyɔ̌nu ɔ́ kpó, nɔví mǐtɔn wɛ. Nǔ ɖěbǔ jló mi ɔ́, mi hɛn mi na ɖɔ ɖo fí. Amɔ̌ un ná mɔ ɖɔ mɛ ɖěbǔ ná jɛ kɔ́xo bó ná ɖɔ lé mɛ élɔ́ ɔ́, xɔ zɔn dó nyɔ̌nu tɔ́ ɖíe, heelú ɔ́, na se gbeɖé ǎ. Ɖě ɖɔ mɔ̌ ɔ́, gǎn lɛ́ɛ ɖokpó nɔ Lě nǔ e ɖɔ é nɔ émí lɛ́ɛ mí kún ná yí gbe bó ná xwedó alo bó ná zé xɔzɔn dó nyɔ̌nu tɔ́ ɖokpó sɔ́ kpan dó nɛgbé bó ná ɖɔ émí vǐ wɛ yí nɛgbé mí gbeɖé kpɔ́n ó mɛ. Mí kún ná ɖɔ, bɔ ɖɔ xwɛ sín hwenu gǎn fí ɔ́ kó tɛ hwɛ ɖɔ fí gbeɖé. Bɔ é jɛ énɛ́ ɔ́ mɛ jɛ jɛ bɔ hwɛ jɛ xó sú jí. Nǔ e ɖɔ ɖi ɔ́, nǔ sɔgbe ǎ. Hwɛ bónú mɛ e dɔn nyaví ɔ́ xweyǐgbe hwɛ nukɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě ní dɔn ɛ hwɛ nukɔn, bónú yě dá hwɛ n'i ɔ́, énɛ́ ɔ́, kplékplé mɛ ɔ́ ná ɖe wěma ɖokpó tɔ́n, bó ná ɖɔ nɔví mǐtɔn wɛ. Amɔ̌ nǔ énɛ́ e é bló é ɔ́, mǐ kplɔ́n ɛ énɛ́ ɖo fí ǎ. Amɔ̌ é gɔn nɔví mǐtɔn nyí ɖó mɔ̌ nú ǎ, nɔví mǐtɔn wɛ, bɔ winnyá hu mǐ ɖó nǔ mɔ̌kɔtɔn nǔ mɔ̌kɔtɔn wú. Bɔ mǐ ɖɔ mǐ ná lɛ́ kpɔ́n mǐɖée mɛ bó ná ɖɔ ní mɛɖé ko ɖo mǐ mɛ vlafo ko ɖo nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ bló wɛ ɔ́, énɛ́ ɔ́, Mawu ɔ́, énɛ́ ɔ́, é ní yá wǔ dó alɔ ami mɛ, má nyí mɔ̌ ǎ bónú mǐ lɛ́ yá mɔ ɖěvo ɔ́, énɛ́ ɔ́, mǐ ɖésú é ná sɔ́ yě sɔ́ yi jó nú daáví gán bɔ è nǎ wlí bo nú yě. Ɖě un ɖɔ mɔ̌ ɔ́, gǎn nukɔntɔn e glɔ́ wɛ nyɛ wa azɔ̌ ɖe ɔ́, é wá mɔ, é wá ɖɔ xó e ancêtre Musa ɖɔ ɔ́ wɛ sɔgbe. Ɛ, nǔ e un ɖɔ é wɛ sɔgbe. Bɔ ɖě un ɖɔ mɔ̌ ɔ́, nǔ e ka zɔ́n bɔ un ɖɔ mɔ̌ ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖokpó jɛ ɖ'ayǐ bɔ nɔví mǐtɔn ɖokpó wa ɖě. Nǔ e wa ɔ́, é nylá wɛ ǎ mɛ, lo ɔ́, é sǐ bló gbɔn ɖěvo ǎ. Bɔ gbɛtɔ́ gěgé ɖo gbɛ̌ta ɔ́ mɛ, bó lɔ́n yi jɛ kɔ́xo, bó nyi hwǎn d'é. Bɔ gǎn mǐtɔn ɖokpó wɛ wá ɖɔ nú mǐ ɖɔ nǔ énɛ́ e mi wa é ɔ́, é nylá dóó, è nɔ bló mɔ̌ ǎ. Klodí ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖokpó kó lɛ́ ja ná jɛ gbé bɔ yě kó lɛ́ wá gǎn ɖu dó te. Lɔ éo, é ná nyí mɔ̌ fí ǎ. Mawu bló bɔ ayǐhɔ́n e yě yi hwɛ ɔ́ gún ɔ́, hwɛɖɔtɔ́ lɛ́ɛ mɔ ɖɔ lé nǔtí kún nyí mɔ̌ ó. Ɖé nǎwe ɔ́, é yí dó azɔ̌ mɛ, bɔ é ɖo azɔ̌ ɔ́ wa wɛ ganjí ǎ, bɔ é ɖe e sín azɔ̌ ɔ́ mɛ, bó ɖɔ: "A ma azɔ̌ wa ganjí ǎ, fítɛ́ nǎ ba akwɛ́ sín bó ná sú?" Bɔ é ɖɔ émí ná ba nǔɖé bó kplá dó kɔ n'i. Bɔ lɛ ɖě mi se mɔ̌ lɛ́kɔ bɔ ɖɔ é ɖɔ mi ma mɔ jɛ bɔ mi ná jɛ kɔ́xota bó ná jɛ hwɛ gblé dó nɔví mitɔn jí bɔ mi dɛ jɛ nyɔ́. Nǔ e nɔ nylá ɖo nǔ mɛ ɔ́ ɖíe. Ká axɔ élɛ́ ní ɔ́, gǎn ce nɔ bló ɖɔ nǔ é lɔ. Nú un sɛ́ we dó to mɛ bɔ a yi to ɔ́ mɛ bó wa nǔ nyi do ɔ́, a yi to ɔ́ mɛ bɔ nǔ a wa dɔ̌n ɔ́, é nyí nǔ wa nyi do ɔ́, nǔ e nyɛ ɔ́, nyɛ ná bló ɔ́, nú un wá ɔ́ bɔ mɛ bǐ ɖɔ a wa nǔ nyi do ɔ́, nyɛ ɖésúnɔ ɔ́, un wa nǔ nyi do. Ɖó nú un ma sɛ́ we dó dɔ̌n ɔ́, a yi wa nǔ nyi do ǎ. Din ɔ́, mɛ gěgé tíin, gǎn gěgé tíin bɔ nú yě sɛ́ mɛ ɔ́ dó bónú mɛ ɔ́ wa nǔ nyi do ɔ́, è nɔ lɔ́n jɛ zɔ káká bó ɖɔ awǒvi ɔ́ nɛ́ dɔ̌n nɛ́. Mi mɔ xó ɖɔ lé wa? È nɔ lɔ́n jɛ zɔ káká bó ɖɔ awǒvi ɔ́ nɛ́ dɔ̌n nɛ́. Voilà le Satan là, c'est lui qui est là-bas. Gǎn ce kplɔ́n mi ɖɔ lé, nú gbɛtɔ́ ɖě ɖo mɔ̌, ma jɛ te sín gbɛtɔ́, ma wa azɔ̌ xá ɛ kpó gbeɖé gbɛ mɛ hwɛ̌ có kú. J'ai le droit à l'erreur. J'ai droit à l'erreur. Ɖě un ɖo yiyi wɛ ɔ́, un ɖó acɛ bɔ un hɛn ɔ́ ná wa nǔ nyi do. Din nú un wa nǔ nyi do ɔ́, gbǎ ɖé wɛ jɛ ká nyɛ ná ɖó nú amɔ̌. Ínɔ gbígbé sɛ́ mì dó, nú un wa nǔ nyi do ɔ́, hwɛ sú a wa nyi do. A ɖo ayǐ gbe do. Ɛ mɔ̌ wɛ. C'est ça, être bon les uns envers les autres. On n'est pas bon envers l'autre seulement quand il est bon. Même s'il est mauvais, on est bon envers lui. C'est-à-dire, comment Dieu fait ? Nɛ̌ Mawu ɔ́ nɔ bló gbɔn? Nú mǐ mɛ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, ní mǐ wa nǔ nyi do dó Mawu ɔ́, mǐ mɛ e ko nyí Mawu ví lɛ́ɛ mɛ, mǐ ko nyí Jezu ví lɛ́ɛ, mǐ wa nǔ nyi do dó Jezu ɔ́, Jezu ɔ́ nɔ jɛ zɔ nɔ ɖɔ nú Mawu ɖɔ: "Ee, Mawu, kpɔ́n ɛ, awǒvi ɔ́ nɛ́ mɛ," é ɖɔ mɔ̌ a? Ɔ́ ɖɔ mɔ̌, nɛ̌ nɔ lo? Ɔ́ lɛ́ vɔ yí mǐ, nɔ nyaví agbɛ̌ mɛ, a wlí tótó bla nyí ŋa gbɛ́ hɛn, ma sɔ́ dó wɔn ɖe. Bó ká wlí bo nú éyɛ́. C'est ça. Á dɔ tó nú é, bó ká wlí bo nú é. Mí ɖɛ tó nyí mɔ̌ a? È mɔ mɛɖé bɔ mɛ ɔ́, é gbɛ ɖó blɔ̌ kpɛɖé kpɔ́n ɛ. Ɛ kó cá xɔ, mɛ élɔ́ kó ɖɔ lá cá xɔ awǒvi. Kanbó sá é wɛ. Non. Bónú yɛ awǒvi kanbó sá ɔ́, e ba káká hwɛ só a nyí, hwɛ ná nyí awǒvi kanbó sá. Nú é nyí awǒvi kanbó sá, hwɛ ka nyí awǒvi kanbó sá. Ɖó hɔ̌nkan ɖokpó ɔ́, é wɛ ɖo hɔ̌nkan nukɔn, fí ɖokpó ɔ́ wɛ mǐ ɖe ɖo. C'est ça, être bon les uns envers les autres. Pouvoir protéger l'autre en cas de problème ou bien pouvoir soutenir. C'est pas protéger. Parce qu'on ne veut pas protéger le péché. C'est-à-dire que demain, on voit nǔgblégblé. Tɛ́ ɖɔ mǐ ná cyɔ́n alɔ dó nǔgblégblé ɖě wá bó nɔ ɖɔ: "É wa nǔgblégblé a, é wa nǔgblégblé a, wǎ kpɔ́n, wǎ kpɔ́n, wǎ kpɔ́n, sɔ́ mɛxó nukúnmó dó wá kpɔ́n atín ɔ́ mɛ kpɔ́n ɖɔ kpákpá ɖo atín ɔ́ mɛ a jí." Mɛxó nukún sín kpákpá kpɔ́n kpɔ́n énɛ́ ɔ́, é ɖɔ è ɖe ǎ. Amɔ̌ ɖě é wa nǔ nyi do ɔ́, é zɔ́n bɔ é húzú Satáan, ɖo é ɖɔ nɛɖé ɔ́ bǐ jǐ. Ní nyɔ́ xomɛ dó miɖée lɛ́ɛ wú. Á nɔví, un se lě ɔ́ dó wǔtútú e mɛ. Nɛ̌ é ka nyí gbɔn? Bɔ é ná ɖɔ. Ɖɔ xó kpódó nɔ mɛ sɔ́ kpódó kpódó è mɔ ɛ lɛ kpódó nɔ yi ɖɔ xó nɛ yi. Mɛ ɖo gbɛ mɛ bó ɖó acɛ wú gǎn mɛ bǐ bíblá ɖɔ xó dó mɛɖé nu ɔ́, mɛ ɔ́ ɖésú wɛ. Alo? Neli, un se din wɛ lé Neli ɔ́, é fin jaki gban. Kpɔ́n, é nyí mɔ̌ bɔ ɔ́, é ná jɔ kpɔ́n ǎ. Atɛ ɖǒ akpó ná fin ɛ kpɔ́n lɔ. Bɔ un se lé é fin jaki gban. Nú un se lé é fin jaki gban ɔ́, un wá yi kanbyɔ́: O, tɔ́ tɔn, nǔgbó, Neli ka fin jaki gban? Bɔ un gosín fínɛ́ ɔ́, tɔ́ tɔn nɔ émí kún mɔ do ná ó. Bɔ un gosín fínɛ́ ɔ́, un kanbyɔ́ gǎn tɔn: Nǔgbó ɔ́, Neli a fin jaki gban? Bɔ un gosín fínɛ́ ɔ́, un wá yi kanbyɔ́ apranti ɖě lɛ́ɛ: Neli a fin jaki gban? Nǔgbó ɔ́, Neli ka fin jaki gban? Bɔ é yá kankan ozu bɔ yi kanbyɔ́ mɛ e ɖo katíe ɔ́ mɛ lɛ́ɛ ɖɔ nǔgbó ɔ́, Neli ka fin jaki gban? Bɔ mɛ ɖě ɖɔ é fin, mɛ ɖě ɖɔ é fin ǎ, mɛ ɖě ɖɔ un tuun ǎ. Bɔ nɔví lɛ́ɛ ka bɔ un bló kɔ́ntɔ́ bló. Mɛ e ɖɔ é fin ɔ́, yě mɛ 10 wɛ ɖɔ é fin. Mɛ e ɖɔ é kún fin ó, yě mɛ ɛnɛ wɛ. Mɛ e ɖɔ émí kún tuun ó, yě mɛ atɔn wɛ. Donc é fin. Mi kpɔ́n nǔ énɛ́, é nyɔ́ mɔ̌ a? Étɛ́ ná bló? É ɖésúnɔ Neli ɔ́, é kú wɛ a? É wú wǔ dó nukún mɛ wɛ a? Ná yi bó ka na mɛ ɖaxó, a fin jaki gban? Ɔ́, mi sɔ ɖe, un sǐ blɛ́ we ǎ mɛ, un fin. Alǒ nyí: Eo, un fin ǎ. Ok, a fin. È ɖɔ a fin ɔ́ bɔ nǔ tɛ́ ka jɔ bɔ nǔ lě ɔ́ ɖo jijɔ wɛ? Fɛ́n ɖɔ a, nǔ lě ɔ́ lě cí gbɔn, lě ɔ́ lě cí gbɔn, lě cí gbɔn. Bónú mǐ mi ta mɛ bó ɖɔ mɔ̌ káká bó ɖɔ xɛ xwé ɖó é ɖó. Bó yě ɖɔ é jó, é já cí do, já cí do xó mɛ ɖěvo lɛ́ɛ ɖɔ jí ǎ. Ɖó mɛ ɖěvo gbɛmɛ kú ná ɖɔ xó yětɔn mǐmɛ tɔn wú gǎn yě ǎ. Yɔ ɖě cí do xó yětɔn jí. Bɔ yě wá bɛ́ nǔ gěgé wá mɔ mì, bó xlɛ́ ɖɔ lé xó tɔn adingban wɛ, é wá ɖɔ xó ɖěvo ná ɖi. Nyɛ ná ko bó ná yi ba xó ná lo. Amɔ̌ káké ma bló nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖeka mi ǎ bɔ un ka byɔ́ ɛ ɖɔ xó jɔ xó nú mi ɔ́, é jɛ, nyɛ ná ka ɖi jɛ. Ma bló mɔ̌ a? Ó nɔ nya ká mi. Mɛ ká yi xó nu. Tɛlɛ jó xó nɔ dó kpónɔ yi kan xó byɔ́ ati kpó kan xó lɛ́ lɛ̌ dé. A kan xó byɔ́ ati kpó kan xó lɛ́ lɛ̌ dé kpé ɔ́, a wǎ gɔ̌ tó ná ɖɔ, a ko mɔ mɛjɔmɛ lɛ́ lɛ̌ ɖɔ nǔ e a ɖǒ ná tunwun ɔ́ nú wɛ. Títí ba lɛ̌ ɖe gɔ̌n ce lo. Nyɛ sɔ́ ɖɔ xó ɖě bó ná ɖɔ nú we, aɖě ɖɔ nú we ó sɔ. Donc, être bon envers l'autre, c'est pouvoir soutenir l'autre. C'est pouvoir, même si on sait que l'autre a mal fait, même si on n'est pas content de l'autre, on veut quand même son bien. Ényí ɖɔ ɖé, mɛ e ɖo lɛ́ lɛ̌ dó mi lɛ́ɛ bǐ kwí ɔ́, nǔ e tɔn ná jɛ nǔ tɔn jí dandandandan ɔ́, nǔ e ɖɔ wɛ mɛ ɔ́ ɖe ɔ́, nǔ e wa wɛ mɛ ɔ́ ɖe ɔ́, é nyɔ́ nukún towe mɛ ǎ. Amɔ̌, a sixú mɔ nyanya tɔn bó nɔ mɛ ǎ. Azǎn ɖě ɔ́, pastɔ́ ɖaxó ɖokpó tíin ɖo kan ɔ́ jí, mɛ e ɖɔ Marcelo Tunasi, bɔ asi tɔn, bɔ mɛ bǐ ɖo xó sú wɛ, mɛ bǐ asi ya wɛ, mɛ bǐ asi tawun ɖo kan ɔ́ jí. Nǔ e é ko nɔ ɖɔ ɔ́ bǐ nɔ jɛ cécé, bɔ nyɛ ko nɔ wlán nǔ ɔ́ ɖɔ lé nǔ e é nɔ ɖɔ, nǔgbígbán. Ɛyin nɔ ɖɔ mɔ̌ ná yi. Asi ɔ́ kú ɔ́, un ya wlán nǔ ɖɔ. Nǔ e nya énɛ́ nɔ kplɔ́n mɛ ɔ́, bǐ wɛ nyí gbe ná ɔ́ ɖɔ nǔgbígbán sukpɔ́. Lo ɔ́, nǔ e jɛ dó jǐ tɔn ɔ́, un sixú ɖó ahwan nú we ǎ. Mɔ̌ bɛ́ nǔwlánwlán ce kɔn nɔ Esawu tɔn wě ɖɔ lé. Mɛ lɛ́ɛ ɖɔ lé, pourquoi wɛ nyɛ ná ɖɔ mɔ̌ ɖó ɖě adǎn gǔdo wɛ ɖě nyɛ lɛ́ ɖɔ mɔ̌ é bɔ un ɖó ná ɖɔ mɔ̌. Nú un ma ɖɔ mɔ̌ ǎ, é ná cí ɖɔ ɖě adǎn gǒ e din ɔ́ wɛ wá húzú mɛ ce ɖɔhun. É nyí mɛ ce. Amɔ̌ adǎn e é gbo é ɔ́, Mawu ma lɔ nú nyɛ wɛ é gbo ɔ́, nɛ̌ gan cí? É wɛ nyi kpɔ́n bó ɖɔ xó xɛ, bó ɖɔ xó bó jɔ xó sɛ́ dó nukɔn tɔn. Mɛ ɖokpó énɛ́ ɔ́, mɛ lɛ́ɛ lɛ́ wá, é ɖɔ xó ɖě bɔ è sɛ́kpo, bó ɖíɖá sín sɛ́kpo ɔ́, bó jɛ nǔ ɖɔ ɖ'é wú, bɔ un sɔ́ xó ɖě ɖɔ xó e sɛ́kpo é ɔ́, bó wlán nǔɖé bó ɖɔ. Un yí wǎn nú nya élɔ́ ǎ, nǔ e é nɔ kplɔ́n mɛ lɛ́ɛ ɔ́, é sɔgbe ǎ, yě sɔgbe ǎ. Amɔ̌ é sǐ ɖɔ élɔ́ ɔ́ gbeɖé ǎ. Énɛ́ ɔ́, éyɛ́ ɔ́, é sǐ ɖɔ mɔ̌ kpɔ́n ǎ. Kpɔ nǔgbó ɔ́, nǔgbó ɔ́ ɖě mǐ yá yi mɔ xó ɔ́ bǐ xwí ɔ́, é ɖɔ nǔ ko. Donc, les amis, c'est ça être bon les uns envers les autres. Être bon ne veut pas dire couvrir les iniquités des autres, ne pas exposer les péchés, mais être bon, c'est même si je suis contre lui sur un certain nombre de points, il a besoin de ma protection, il a besoin de moi, je réponds. Question. Question. Comment vie ? Vie. Bonsoir, c'est Chilobed. Chilobed, question. Pas de question. É ɖo mɔ̌ có ɔ́, mi mɔ a? Ní ɖɔ è sɔ́ mɛɖé dó ɖo agun mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ, nú è sɔ́ mɛɖé dó sɛ́nglɔ́ ɔ́, è nɔ ɖɔ n'i. Moi, je suis gêné que tu sois mon enfant. Non. Mi mɔ ɖo fí din bónú è sɔ́ mɛɖé dó sɛ́nglɔ́ ɔ́, ɖ'ayǐ xóxó ɖo Aflíka gbé jí. Mɛɖé ma ɖo gankpá mɛ. Mɛɖé ɖo gankpá mɛ hǎn. Gankpá mɛ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ lé, è nɔ sɛ́n mɛ lɛ́ɛ sín mɛ ɔ́ wú. Ɖó gbɛtɔ́ lɛ́ɛ mɛ wɛ è nɔ ɖɔ ɖɔ xɛfún mɛ wɛ xɛ nɔ gbo ɖe. È nɔ sɛ́n mɛ lɛ́ɛ sín awǔ gúdo tɔn, bɔ é nɔ jɛ kɛ́n ɖokpó, bɔ è nɔ ɖe mɛ ɖokpó nú mɛ, bɔ mɛ ɖokpó énɛ́ ɔ́ kɛ́ɖɛ́ wɛ nyí xɔ́ntɔn tɔn. É ka nyí xɔ́ntɔn tɔn ɔ́, é nyí ɖɔ é ná zé e bó ná wǎ yi mɛ gbé ɖó nǔ e bó ná zé e bó ná jlɔ́ ɛ kpanta mɛ ɖě ɖo vo lɛ́ɛ ǎ, éo. É ná ɖɔ n'i ɖɔ yěɖée wɛ dó vo ɔ́, nǔ e zɔ́n ɔ́ ɖíe, a ɖǒ ná bló gbɔn lě káká bɔ a lɛ̌ byɔ́ mɛ mɛ. Gankpá mɛ hwe ɔ́ nú tɔn lɛ́ɛ ɔ́ énɛ́. Mɛ e nɔ zé mɛɖé dó gankpá mɛ ɖo Aflíka gbé jí ɖ'ayǐ ayǐ, ó gbéjí ayǐ nɔ bló énɛ́ ɖé bɔ vǐ ǎ mɔ bó jɛ wú. Din ɔ́, ényí ɖɔ è blǒ mɔ̌ nú mɛɖé, bɔ mɛ ɔ́ lɛ́ wá hɔn bó ɖidó ɔ́, mɔ̌ e è blǒ nú nya ɖě tɔn ɔ́ ɖésú, è sɔ́ ɛ dó sɛ́nglɔ́, bó lɛ́ ná yi kplɔ́n, bɔ é gbɛ́ bɔ é ɖo mɔ̌ có ɔ́, è lɛ̌ yí wǎn n'i. Yě ɖésúnɔ zé wěma bó ɖɔ, yě ɖésúnɔ wlán nǔ bó ɖɔ lé, mɛ ɔ́, é kún sɔ́ ɖo mǐ mɛ ó. Mi mɔ nú yɛ mɛ. Nǔ e nylá ɖo mǐdɛɛ lɛ́ɛ mɛ xwegěnu ɔ́ é ɖɔ lé, mǐ nɔ bló nǔ lɛ́ɛ ganjí ǎ. Bɔ ényí mǐ ma bló nǔ lɛ́ɛ ganjí ǎ ɔ́, nú é wá yá ɔ́, é nɔ wá flɛ́ gba ta mǐ. Par exemple, nya ɖé nɔ fí ɖ'ayǐ bɔ nyɛ gosín alukó ɖɔhun tɔn égbé ǎ. Nya énɛ́ ɔ́, lě e é nɔ fí gbɔn ɔ́, mǐ tunwun. Bɔ é wá yá ɔ́, nyɛ ɖɔ n'i kpowun ɖɔ éo, kpódó walɔ towe élɔ́ lɛ́ɛ kpó ɔ́, mǐ sixú wa azɔ̌ dó kpɔ́ ǎ, bɔ é yi, é ɖidó. Un ka sɔ́ wěma ɖě din bó wlán, bó ɖɔ wěma élɔ́ e un wlán ɔ́, é xlɛ́ nyaví élɔ́ nɔ gɔ̌n ce bó wa azɔ̌, nya élɔ́ nɔ gɔ̌n ce bó wa azɔ̌ káká sɔ́ yi bǎ lě ɔ́ mɛ, bó bló lě, bó bló lě, bó bló lě, amɔ̌ é wá jɛ hweɖé lɛ́ɛ nu, mǐ wá mɔ walɔ lě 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 ɖo así tɔn. Énɛ́ wútu ɔ́, mǐ gbɛ̌ bó ɖɔ é kún sɔ́ ná nɔ mǐ mɛ ó. Nyɛ ma sɔ́ nɔ fí ɖě bó wlán wěma mɔ̌hunkɔtɔn n'i. Nú é jɛ sɔ bónú nǔɖé wá xixɛ ɛ ɔ́, é gbɛ́ ná ɖɔ ɖɔ lé o, émí nɔ mǐ gɔ́n xó azɔ̌ xá mǐ káká bɔ nǔ lě wá jɛ émí jí din ɔ́, mɛ tí kún kan émí byɔ́ ó. É gbɛ́ ná ɖɔ mɔ̌ sí. Mi mɔ xó yɛ wɛ a? Ɖó nǔ e nyɛ ná bló ɖo gan tɔn mɛ ɔ́, un bló a? C'est un peu comme ça qu'il faut rester. Mais quand le bout de vous, Verjia, tu te vas où ? Ah, c'est Christelle. Christelle, ah, ah. Voilà. Le micro, moi, même quand on me le fait. Donc, c'est ça, nǔ e mǐ ná bló lɛ́ɛ ɔ́, mǐ nɔ bló ganjí ǎ. Bon, ils sont bons. Ils sont bons. S'il y a une chose qu'on reconnaît aux catholiques, c'est qu'ils sont vraiment organisés. Oui. Ils sont vraiment organisés. Mais, excusez-moi, ce que madame a dit, par exemple, même s'ils n'avaient pas une place au sein de la communauté, ils ont des dispositions, ils ont même des groupes appelés Renouveau charismatique qui sont chargés de pouvoir soutenir les prisonniers, les malades, tout ça pour exprimer l'amour envers les autres. Oui. Donc je pense que côté organisation là, ils sont vraiment dotés dedans. Oui. Oui, donc, nǔ e lɛ́ɛ, mǐ ɖo xó xó ɔ́, mǐ ɖó ná kpɔ́n afɔ e mǐ ná ɖe. Sɛ́ dó mɛ ɖo mǐɖée sukó mɛ ganjí ǎ. Nǔɖé mǐ ná bló, Mawuxó ɖɔ, mǐ ɖɔ lé mɛ e ɖo te ɔ́, é ní bló gbɔn ɖěbǔ bónú é má jɛ ayǐ ó. Mɔ̌ é ɖɔ é, que celui qui est debout prenne garde de ne pas tomber. Xixa mɛ énɛ́ mǐ ɖó ná kpɔ́n mɛ ɖokpó géé jí ɛ, mǐ ɖo mǐ ka wɛ disu. Mi mɔ lě Biblu ɔ́ víví gbɔn a? Mi mɔ lě kplɔ́n é víví gbɔn a? Nyɔ̌nu kɔtɔn mǐ ɖɔ lé, nǔɖiɖi nɔ ná mɛ hlɔ̌nhlɔ́n. Hlɔ̌nhlɔ́n tɛ́ nǔɖiɖi ka nɔ ná mɛ? Nǔɖiɖi mǐtɔn ɔ́, é ɖó ná ná mǐ hlɔ̌nhlɔ́n. Hlɔ̌nhlɔ́n tɛ́ nǔɖiɖi ka nɔ ná mǐ? É nɔ ná mǐ hlɔ̌nhlɔ́n bónú mǐ ní sixú ɖo nukɔn yi ɖo Mawu sinsɛn ɔ́ mɛ. Mǐ ní sixú ɖo nukɔn yi ɖo Mawu zɔ̌wiwa ɔ́ mɛ. Mǐ ní sixú ɖo nukɔn yi ɖo nǔ e Mawu ɖɔ mǐ ní bló lɛ́ɛ ɔ́, blǒbló yětɔn mɛ. Sɛ́n Mawu tɔn nyinyi lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ní sixú ɖo nukɔn yi ɖ'é mɛ. Ényí mǐ nǔɖiɖi ɔ́, é nɔ ná mǐ hlɔ̌nhlɔ́n ɖi lě e nǔɖuɖu nɔ ná mǐ hlɔ̌nhlɔ́n gbɔn ɖɔhun. Hlɔ̌nhlɔ́n e ɖu nɔ ná mǐ ɔ́, mǐ ná sɔ́ gbɛtɔ́ bó hɛn wɛn. Lo ɔ́, hlɔ̌nhlɔ́n e Mawu nɔ ná mǐ ɔ́, mǐ ná kpɔ́n gbɛtɔ́ lě, bɔ mǐ ná ɖó acɛ, mǐ ná ɖó hlɔ̌nhlɔ́n ɖě mǐ ná zé ná hɛn gbɛtɔ́ wɛn ná lě bó ná ɖɔ xwé Jezu gɔ́n ɔ́. Nǔ wegɔ́ e mǐ ɖɔ ɔ́, mǐ ɖɔ wǎnyíyí Klísu tɔn ɔ́, é nɔ ná akɔ́nkpinkpan mɛ. Bɔ mǐ ɖɔ nú mǐ flín nǔ e Klísu bló nú mǐ, wǎn e Klísu yí nú mǐ ɔ́, énɛ́ ɔ́, mǐ ná kpán akɔ́n, bɔ nǔ e Klísu ba ɖɔ mǐ ní bló é ɔ́, mǐ ná bló. Ɖó nǔɖé ɖo gbɛ mɛ fí, bó nɔ xlɛ́ mǐ ɖɔ lě wɛ, bó nɔ gɔ́ alɔ nú mǐ, bó nɔ xo kwɛ́ nú mǐ, bó ɖɔ mǐ ní bló nǔ e Klísu ɖɔ mǐ ní bló ɔ́ ǎ. Wǎnyíyí, wǎnyíyí e Klísu ɖó nú mǐ ɔ́, é nyí alinyanú ɖaxó ɖokpó. Nú mǐ flín ɔ́, é ɔ́, nǔ e Mawu ba ɖɔ mǐ ní bló ɔ́, é ná nɔ ná mǐ akɔ́nkpinkpan, mǐ ná bló. Nǔ atɔngɔ́ ɔ́, mǐ ɖɔ, mǐ ɖó ná nɔ bǔ ɖo mǐɖée tɛ́ntin gbɔn Yɛsinsɛn sín nǔwiwa gblamɛ, bɔ mǐ xlɛ́ ɖɔ lé, có nú nǔ ná nyí mɔ̌ ɔ́, mǐ ɖokpó ɖokpó ɖó ná nyí yisenɔ tɛngbɛ́, mǐ ɖésú mǐ ɖokpó ɖokpó ɖó ná ɖi nǔ. Mɛ e ɖo nɛ́ bó ma ɖi nǔ ǎ, mǐ ɖó ná xo kan káká bɔ é ná ɖi nǔ. Mɛ mɔ̌ ɔ́, mɛ bǐ xweyǐgbe fí ɖokpó ɔ́, é ná cí gǔdo, bó ná gbɛ́ ɖɔ mǐ lɛ́ ní kún ya ɖ'é mɛ ó. A tunwun lé é ná wá tlɛ tunwun Biblu ɔ́ bó tunwun ɖo agbodó mɛ bó ɖi nǔ ɖě ǎ. É fínɛ́ bó kplé, o sinkɔn e kpákpá nɛ́ gbégbé wɛ kpowun. Mǐ ɖó ná xo kan énɛ́ bɔ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́ ní ná ɖi nǔ. Hwenɛ́nu ɔ́, kpɔ́ninɔ, kɔnɖókpɔ́ e sín nǔkplɔ́n wɛ mǐ ɖe ɔ́, é ná kpé gan ɖo mǐ tɛ́ntin, é ná lí dǒ ɖo mǐ tɛ́ntin. Mi mɔ xó jɛ xó ɔ́ mɛ? Hɛn? Mi mɔ xó jɛ xó mɛ? Gbé mǐ ɖɔ lɛ́ɛ ɖokpó nɛ́ mɛ. Jɛ nǔ gǔdo gúdo tɔn mǐ ɖɔ lé, mǐ ɖó ná nyɔ́ xomɛ dó mǐɖée lɛ́ɛ wú. Mǐ ɖó ná nyɔ́ xomɛ dó mǐɖée lɛ́ɛ wú. Bɔ xomɛ nyínyɔ́, mǐ tínmɛ nǔ e nyí mɔ̌ é. Xomɛ nyínyɔ́ ɔ́, être bons les uns envers les autres. Bɔ mǐ tínmɛ nǔ e nyí mɔ̌ é. Xomɛ nyínyɔ́ ɔ́ wɛ nyí lé dandan ɔ́, mǐ hun xomɛ bɔ mɛ ɖě ɔ́ sín nǔɖé vɛ́ mǐ wú ǎ ɔ́, dandan ɔ́ wɛ. Amɔ̌, nú é tlɛ bló nǔɖé bɔ nǔ ɔ́ má nyɔ́ nukún mǐtɔn mɛ ǎ, é wɛ ná zɔ́n bɔ é ɔ́ húzú jɛ awǒvi nɛ́ ɔ́. Nǔ énɛ́ wɛ ná zɔ́n bɔ mǐ ná ɖɔ é ko húzú awǒvi nɛ́ ɔ́, mǐ sixú ɖɔ mɔ̌ ǎ. Ényí ɖɔ mǐ ɖó hudó, bó ná kpé nukún dó wǔtu tɔn, bó ná wa azɔ̌ xá ɛ, bɔ fí e é ɖe ɔ́, é ná gosín fínɛ́, bó lɛ́ wá ali ɖagbe ɔ́ jí. Ɖó mɛ e ɖo te ɔ́, é ɖó ná xo kan, bó má jɛ ayǐ ó. Mǐ ná ɖó te dó fínɛ́, bɔ é jɛ azǎn 8 gbe ɔ́, mǐ ná ɖo nukɔn yi. Mǐ ká ná flín ɖɔ sun atɔn nukɔntɔn élɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná kpɛ́ xó kpé ɔ́, mǐ jɛ kɔnɖókpɔ́ gbɛnɔ ɖo nɔví nɔví mɛ sín xó ɔ́ mǐ jɛ ɖiɖɔ jí. É kɔn wɛ mǐ ɖe. Mǐ ná ɖɔ káká bó ɖɔ fó ɖo mars mɛ. Nú mǐ fó ɖo mars mɛ ɔ́, énɛ́ ɔ́, mǐ ná bɛ́ akpáxwé ɖěvo. Nú Mawu ní nɔ kpɔ́ kpódó ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ kpó. Tónú mi ɖó nǔkanbyɔ́ ɖé a? OK. Nú Mawu ní nɔ kpɔ́ kpó mǐ kpó, bó ná bó nɔ lé nǔ énɛ́ lɛ́ɛ kplɔ́n mǐ ɖe ɔ́, é ní sixú xwe kplɔ́n te, é ní sixú xwe ɖokpó nyí mǐtɔn sín kplɔ́n te ɖo ayixa mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ, bónú mǐ ní má nyí mɛ bɔ è ná sɔ́ xó e è ɖɔ nú mǐ é ɖe ɔ́ bó dó wa tómɛ dɔkun ná ó. Amǐ.